Itja mapuljat a tja pingan, a tiaen se Sikimung ciulu kiukai, a u ngadan ti Kivi. Tucu uri semupuan ta kai nua Cemas a pinaiwanan 100 a kalan, a sisiu sinivecik i maza i tja Mataiding, a 11 sungatjan, a 28 a kalan, matucu a kai nua Cemas. A timanga a namazelizeli a nacemavulid tua sadjelungan, idu satjanaenu unu pasekezaw, aicu kai nua Cemas. Nu namazelizeli itjen, nu namaluljaluljay itjen, amin a Cemas a sedjaljep tu tjai taljanguan tjai papangezan, sululjayan itjen, sasayan itjen, maqati itjen a nasacekacekal tua tja ini kacauanan, ika inuli. Masalu tua iljivak nua Cemas. Tiamen a caucau liaw tua nia luljayan tua nia ini kacauanan. Liaw tua nia cinavulivulid tua nia makania aljak aya, makania kinacavacavan a lutudan, nia pinivaruvarung a sadjelungan. Nia papangazam tjanusun a nia Cemas, aicu a su kai, ulja nia pinivarung tu nia icualan, ulja menayaya, papangazam tjanusun a inuli, nia pinatja su ngadan, nia main ti Yesu Kristu. Amin. Nia sinisenay na Cemas tjanuitjen a mapuljat a kai.